Mii dáppe lea geavvan? Vuoi surgat. Mii biru dat lea? Dat lea mu maŋis. Mun čiehkádan dása. Oh, de lea biila. Ale gotte mu! Bures, don vajálduhttet hivssetbáhpira. Dat han lea divrras gálvu dáid áiggiid.